Yo, barka to, alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaham? Inshallah, hunkuna wane vidéo iri ga te WhatsApp boŋ. Inshallah, iri ga cabe araŋ se, zama iri ga bay han fooyaŋ borey kaŋ araŋ day go connecté, i ga baa gumo. Amma borey din ra day, a gonda borey kaŋ ni ga ba waati kulu cine, a ga te za i si te day no kaŋ araŋ day mana message te care se. Wala binde groupey kaŋ ra ni go, ni go ga baa gumo. Groupe yaŋ go no za i si te day no kaŋ mana message te i ra. Yaadin ga, groupey din mo, waati kulu ni ga ba a ma yaŋ ni se beene kaŋ ni to kulu WhatsApp ra ngey no ni ga di. Wala numéro kaŋ ni bay ko waati kulu cine araŋ da go connecté, numéro din ni ba a ma yaŋ ni se beene kaŋ ni to kulu WhatsApp ra. A mana to a ma ye ganda boro fo message samba, ni ga bay ko waati kulu kaŋ ni na message taji samba, message tajo no ga ye beene, i zeena ma ye ganda. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te. Bora kaŋ araŋ da connecté, waati kulu kaŋ ni ga bay, waati kulu araŋ da connecté, ni ga naŋ a ma bisa beene kaŋ waati kulu kaŋ cine ni furo WhatsApp ra, a din numéro ni ga di beene. Wala groupe kaŋ ra ni bay kaŋ ni ga salaŋ waati kulu, groupe no ga bara beene waati kulu. Inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se. Hala ba iri ga furo vidéo ra, ay go ga ŋwaaray, iri ga sintin, wa kaaray, araŋ ma naŋ iri se abonnement, araŋ ma like, araŋ ma share, araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲa fo izey se. Wala no ga cabe kaŋ mo ga iri ga, a ma iri ga sini mo tan, a ma ko ni. Ok, mate kaŋ cine ni go ga di wo, ya-cine ma furo ni wane WhatsApp ra, ya-cine sohõ ma fiza ga lamba kaŋ ni ga ba ma dake beene. Lamba kaŋ ni bay kaŋ waati kulu kaŋ cine bora din nda araŋ ga te care se message gumo. Wala binde a manti lamba no, groupe no kaŋ waati kulu cine ni bay ni gonda a ra lokaci kaŋ ni ga message te wala lamba. Sohõ da ni na ceeci ya-cine ni ma taasi alal misali. Sohõ ni ma ka lamba wane do ya-cine, ni ma lamba naan ya-cine. Da ni lamba naan ya-cine, a ga kande ni se hantumiize wo beene ya-cine kaŋ araŋ go ga di neewo. Kanfala a ga kande hantumiize wo ya-cine, nangu kaŋ araŋ go ga di kuusa-ize alhaalo din. Sohõ kuusa-ize alhaalo din do ma naan ya-cine. Za ni na naan ya-cine, ni lamba din ga koy beene. Sohõ da ni candi ka ne, ni ga di lamba neewo neeya beene, a affiché ne beene. Sohõ da groupe mo no ni ga ba yaadin, nga mo i kulu fondo folloŋka no. Ma ka ma groupe wo naan ga ya-cine. Da ni groupe wo naan ga ya-cine, hala ka sohõ kuusa-izo din do ma naan ya-cine. Da ni naan ya-cine, ni ga di groupe wo ga ka beene. Waati kulu kaŋ cine ni fatta ni wane WhatsApp ra, ni ye ga furo a ra, ni ga di nga no ga care beene. Da ni fatta ni wane WhatsApp ra, ni ye ga furo a ra, araŋ ma di kaŋ wo kaŋ iri dake ma ka beene, da ngey day no ga ka beene. Sohõ iri ma suuru hala a ma feeri. Iri ma suuru hala a ma feeri. Sohõ mate kaŋ cine araŋ di a feeri, araŋ di ngey ne, wo kaŋ iri dake din, araŋ di ngey boro hinza ne, waati kulu kaŋ cine ni furo ni wane WhatsApp ra ngey day ni ga di beene. Iri ma ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya, araŋ ma channel no abonnement, araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲa fo cine se ngey mo ma du ga du vidéo wane albarka. Araŋ ma like, araŋ kambe ɲa wo alhaalo din day sohõ araŋ ma naan iri se. Zama nga no ga naŋ iri vidéo ma kar ga say duniya ra, jama boobo ma du ga di a. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day, iri ma ne a se,